आन दे, आन दे, आन दे। और आन दे, और आन दे। बस। सुनो रे, या खाद और सोयाबीन अपन लेके आया है, इनमें से एक बोरी अपन ओकी सीड ड्रिल में कुड़वा दां और बाकी की सोयाबीन अपन यहीं पटक के चलां उना कुआ पे। हाँ पटेल बा। लो चलो उतराओ। हाँ, हाँ, पटेल बा, कुड़वा दो सोयाबीन में। ले आओ रे भैया, जल्दी। लो, कूड़ दो रे हमें। कई पटेल बा, इतनी सोयाबीन है कि और भी सोयाबीन है? खेत तो अभी बहुत बच्यो है बोनो। अरे बांटदार, तू घबरा मती, और सोयाबीन हम मेर पे पटक के जा रिया है, तू पूरो बो के आ जे, हम दूसरा ट्रैक्टर से उना खेत में बो रिया है। हाँ वो पटेल बा, ठीक है। और सुन, यां बुआ जाय नी जे ट्रैक्टर लेके वहां आ जाजे, सारा खेतों की बोनी आज ही करनी है अपने। हाँ वो पटेल बा, ठीक है, तम चलो उना कुआ पे। चलो रे, अपन वहां बोएंगा अब। और ये में सोयाबीन तो बहुत बची यार, अब इनको कई करूं? आइडियो, इनके लगा दूं मंडी में मुकाम, सांझ को चाय पानी को खर्च हो जाएगो अपनो, वैसे भी पटेल बा कहाँ दे हमारे। बात तो सही है। ये भगवान, क्या जुल्म है। बस, पानी के गार कर दे रे, ज्यादा नीचे मत कर दे नी, सोयाबीन बिगड़ जाएगी। हाँ। अब के को फोन आ गयो यार? अरे अब यो कई के रियो यार? हाँ, म्हारो बांटदार, उना कुआ पे बोनी कर रियो। कई, सोयाबीन बेच रियो? हाँ, हाँ, पहुंचाओ, पहुंचाओ वीडियो। अरे हाँ यार, देखो तो सही नी, दुकान पे सोयाबीन बेच रियो यार यो। आज आन दो एके घरे, घरे नी आ गयो के हाथ पाँव तोड़ दूं आज। आज आन दो एके, आज तो एका हाथ पाँव तोड़ दूंगा मैं। कई पटेल बा, बुआ गई यहाँ की जमीन कि ट्रैक्टर लेके आऊं? तू ट्रैक्टर लेके क्यों नी आयो यहाँ, बता? अरे पटेल बा, मैंने सोची बुआ गई होएगी यहाँ की जगह की जमीन, तो जेसे नी लायो ट्रैक्टर, फालतू में डीजल ही बलतो। अच्छा, तो बुआ गई वहाँ की जमीन? अरे हाँ पटेल बा, वहाँ की सारी जमीन बुआ गई। अच्छा, बुआ गई है, तो बोते हुए सोयाबीन बची कित्ती है, या तो बता। बची कित्ती? अरे पटेल बा, सोयाबीन ही नी बची, 5 एक किलो बची थी, तो मैंने एक दो राउंड भीतरे वो में घुमा दिया। अच्छा, नी बची सोयाबीन? लेकिन 1 सेकंड। या देख तो ये में कितनी बची सोयाबीन। अरे बाप रे, पटेल बा, या वीडियो केने बनई और केने भेजी तमारा कने? केने बनई और केने भेजी, उसे थारे कई मतलब, पर म्हारे तो थारी काली करतूत मालम पड़ गई नी। आज तो थारा हाथ पाँव तोड़ दूंगा मैं, रुक। ओ पटेल बा मत मारो, ओ पटेल बा, अबे नी करूं, पटेल बा। और तो जान से मार। अरे अबे नी करूं, पटेल बा, अबे नी करूं।